Aka alwa wakichäwisampi sarantaskakiñäni, munata marka markachirinaka. Aka wakichäwisaruxa mä jilatawa jawillt'anitaraki. Jupaxa chapararunaka qillqt'iri, yatichiri ukhamarakiwa. Jupampixa kunjamasa aka urunakanxa aymar arusaxa yatichataski, sartayataski ukhamaraki, kunjam amtanakampisa pankanak, chapararunaka qillqt'awayatayna, uka tuqitwa aruskipt'añäni. Jupan sutipaxa jilata Clemente Mamani Laruta, jupa ukham sutinirakiwa, jupaxa escritor aymara ukhama uñt'ata jilarakiwa, ukhamaraki jupaxa aka Radio San Gabriel tuqinawa askirjama aymar arusa sartayaraki, uka tuqiw jupax irnaqaskarak, uka tuqinak irnaqaskarak sasin sañäni. Ukhamaxa arunt'asiñäniya jilata Clemente, walikpuni Identidades Khitipxtansa wakichäwir purt'antaxa. Igual que Edwin, ukhamakiw taqi uñtasirinaka, aski alwakipan sañäni, inawisa taypintan, ukatxa taypit sumaki misturakiñäni, taypina aymar arunxa, pusi k'uch taypi phuj, uka urunakantanay chisaxa, inawisa agosto phaxsina, llump'aqa phaxsi, qullana phaxsi, Pachaman phaxsipana, ukatxa, walikiski kunkinakasa, nayaxa, jalanwaratwa aka alwanxa, kunatix arusaxa ñasa sapintatäxiw, janiwa, jilata Edwin, akata nax amtayat waynakayat, yuqallitukat ukaxa, mak'ita q'araq'arakiwa aymaranakat tukupxarakïna. Ya ukata, jichhax janikiw antisa wali aymar arst'xapxi. Naxa, iñakipaskayätwa, jach'a yatiqañ utanakansa, aymar arst'xapxi. Ukata, ukaxa wali askixiwa, inasa wakichispa, mak'ita yaqhip pachaxa, katmasa, juk'ampi uskuntaña aka redes ukanakaru. Ukhama. Ya, ukat yaqhipa aphallaki, arst'añ munapxaraki, ukhamat, uka aphallaki, utjañaparakispa ya, ukhama sarantayanakixa Edwin. Nax askipan sañäni, aski alwakipan taqintakisa. Aski alwakipanay jilata Clemente, ukhamax aruskipt'añäni, janir aruskipt'kasina jilata Clemente, jumaxa kawkhata, kawkhan yuriritasa, kawkhat jutiritasa, jilata Clemente? Nayana markaxaxa, yuriwixaxa satawa Q'athawi, provincia de Los Andes, inawisa Katar Jawira lakanwa yuriwaytxa, Q'athaw qull uñkatasina, ya ukata, paisanakaxa, uka Q'athaw qullxa mak'ita qullqilayku, ukhama cooperativa chhax lurt'asxapxi, uka taypitiyaña uka, sum uñkasxiwayku nayaxa, uka pachax janiw utjkänti jichhax Asunción Catavi ukhamakixiw, nayrax Alay Aynacha ukhamaskän. Alayaxa mä tatani, Aynacha tatani, tata Exaltación, maya phunchhäwipax asunto ukaxa, kikipust'aykirakïnwa. Jichhürunaka ukanxa jach'añchayxapxi, qhaqhirinak, jall ukham. Ukaxa inawisa Tambillo, Masaya, Caleria, jall ukhankiw. Waljaw q'athawinakaw utjix, utjakirakiw Tambillo tuqins Q'athawi, Luribay manqhan utjakirakiw Q'athawi, provincia Aromata utjakirakiw Q'athawi, may jach'a Q'athawi utjakirakiw, qhuya minaxa Llallawa uka, uka Irwaq manqha tuqin, jall ukham, ukan yuriritwa. Jallakipanay jilata Clemente. Jumaxa, qawqha pankanaksa qillqt'awayta, yamakisa aka pankanakam tuqi, uka kunaymani siwsäwiraka, chapararunak jumax qillqt'awaytaxa. Yamakisa Radio San Gabriel tuqix khitisan ist'irixa, Katar Jawira sasinpuni mä siwsäwix sapa phisqa jayp'unakaw ist'ayatiri, uka tuqita arst'awayañän, jilata Clemente. Nayaxa chapanakxa phisqwa qillqpachatxa, jis phisqawa, Antología, Sarawisa, ukatxa Las voces, jichhaxa mayaxa Pachakut, jichha wakt'asik purata mata kutak yaqa, ya, jichhakiskit, jall ukham saña, taqini aptat'añ, jall ukham. Ukatxa inasa, ukanaka, ukat ñasa cuentos y leyendas lurawaytxa Radio San Gabriel tuqinxa, waranqa kimsaqal tunka kimsaqal qumant, nita, nayra qatara, ukat jichhaxa apsasipakiw, ukxa reprisa ñani. Ukhamaw. Jani archivot apst'xapxi, ukat yaqhipa sapxaraki, jumakiskarakta sasa, uka narrativa, jall ukan, ukat, antes uka lurkayat ukaxa, wali askin jilata Edwin. Ya taqini purt'anipxiri. Naya arst'añ munarakiri, tun akham ya asiritna arst'añ, radiokirakïna uka pachaxa, ya pin q'ixuttapxi. Antes que narur atipxiri uka narrador sixa, ya pin q'ixuttapxi, musq'ayxapxi. Naya jani ukham musq'aypachäti, wali kusiriwa, ukat ukanakat nax amtastxa. Ukatwa literatura oral sanixa taqi chiqanki ukat chaparut arskasax, jilata Edwin. Yaqhipa sapxakipi jani utjpachant aymar arunxa, janiw aymaranakaxa chapa arunipïtanawa, ya. Utjiwa obras colectivas comunitarias sañäni, kikipa markankirin arst'atanaka. A ver, anchhitax sañäni, a ver, jan kunkamskay wari q'asay qala t'aqay. Ukaxa, jani nayankiti khitinkisan, ukasax awkinakasan, awkinakapanki. Ukhamay. Ukan jupanakay ukhama, ukha jach'pachäpachanay, anchhitax jisk'itaki katxtan, chikamax, katxa, utjaki ukham walja, mayaxa yamakisa khaysa, a ver, khaysa waychañunakaxa, sañäni 1920 mara, ukaxa jupanakay anchhitax jayt'äwir ut'axpa, amor waychañu jupanakay jayt'axapay uka más recopilación sañäni. Janicha, utji mayax jiwataki jupanaka, a ver, inamayaw jutayista, kunkun sayista, kawkirak arsutamasti, kawkirak unanchatamasti, walwal sayista, jall ukham. Ukaxa, ichaxa, ukaxa jallt'äwiniskipi, ¿no? Jallt'akunasa, inamayaw jutayista, flor huaycheñita, kawkirak arsutamasti, kawkira parlatamasti, flor huaycheñita. Jall ukham waratxapxarakix, walikiski jani. Ukhamax más recopilación, arreglo, ukanakata. Chiqpach jupanxa, inamayaw jutayista sirixa, ukax mä chapar arunay jupanakan. Ah, ya, ya. Jall ukham. Walikiski, ¿no? Ukhamanas utjakiraki, ukat khaysa provincia Omasuyus mä intawa, jupanaka p'aqus tuqupxix, ukat. P'aqus tuquñatakixa, kuns kamachapxänxa, sañäni, phiskasxapxapï, mä k'itani, yäqapkitax, janq'u jaqinakarux, sañäni, ¿no? Ukanaka yathapirinitaki, jall ukham, may, naqa amtastxa, akham apst'apxi jupanakax, a ver, poesía ukax, phust'äwin, ¿no? A ver, amsta alaya makhatam, qiqa jawira thuqkatam, p'aquchi, urquchi. Amsta alaya makhatam, qiqa jawira thuqkatam, p'aquchi, urquchi. Chay jiwasatixa amuyt'asnaxa literatura ukañat'asnaxa. Utjipi mensaje, metáfora, rima. Phuqhatapinïxi, jani kamachsnas, a ver, mira, rima sañäni. Amsta alaya makhatam, qiqa jawira thuqkatam. Ukat maya qhipanxa, utjix yaqhipa sapxixa, rima mayor, égloga sapxixa, arunxa. A ver, p'aquchi, urquchi, p'aquchi, urquchi. Wal kutatapinïxi, jani siquiera, qhipa phuqhatapinïxi. Ukanaka utjaski ukat, ukanakaxa markanakpi apst'änxa. Markpacha, comunpacha, estanciapacha, ukanaka apst'änxa, ya. Ukat jichhapacha utjaraki, nayax jisk'a lalat uka amtastwa, jani anchhitjamakan, anchhitaxa wali utjixa, yänakasa, k'añaskunakasa, jani ukhamirikiti ukat, nayax jilïrinakaru ist'iritxa. Ya. Jilïrinaka, jupanakaxa akham, a ver, aka manq'añ tuqit sañäni, ¿no? A ver, ispall tuqit, jupanaka akham si, aka ispall tuqit kuntur maman ch'axat apir, kuntur maman uywir, ¿no? Qulli chatan, qulli tapan, ya, illa mirayir, ispall jilayir, qulli tapan, qullqi tapan, phuqhatapinïka. Kuna amuyt'akan kasta kunamara, ya, ukham uñkipta, mayni ist'arakit, ukham kikiparakisix, mayni ukham ch'ayaxat arakix, na amuytxa. Ukaxa, mayni ist'i, ukham ist'i, ukax. Chapa aruski, anchhita, a ver, qullqitapan, qullitapan. Illa mirayir, ispall jilayir, phuqhatapinïxi. Ukhamay, ukat. Ukanakaxa literatura oral, ukhamaspay. Yaqhipa sapxixa, aka unsankirinakixa, oralitura. Ah, walikiskiraki, oralitura, walikiski, ukat, ukax markana thakinchatanay, markanakay. Mä arunaktanxa, eran composiciones colectivas ancestrales que hemos heredado. Ukanakina ist'asinaki yatiqaraktxa, yatiqawayta, ukat mak'ita uñakipt'awayta literatura ukampi, ukat walt'ata utji, uka tuqitxa mayampi sañäni, chhaqatäxiwa Demetrio Márquez, jupaxa ukhamanak ist'irïnxa, ukatxa jallint'ir, ukat saraki, ukat jupax maypi más yatawa, Chuqil Qamir Wirnitaxa, khaysa provincia Inquisivi, uksatxa, ya, jani, phuchitapaxa Katarimpi jaqichasi, jani phiskayasitäna, ukat wali qamirïkasinxa, asirinakiw chhan, ukaxa taqi yatan ukaxañas, ukax mä siwasiwjamay. Ukhamay. Ukat jichhaxa, ukhampi utji mä jallt'äwixa, mä jallt'äwi sañäni. Ya. Ukat chapa aruni, jani aliqakitix, jani aliq chapa aruni, ukat, ukhama, a ver. Chuqil Wirnita mantasitayna, ¿ya? Uñancha chhaqayatayna. Sixu sixu yatxatatayna, ukatxa tunkipa saraytana, ukhamasa. Ukat Demetrio Márquezxa luripi mä compilación ist'asa, ¿no? Paseancha law mantasitayna, manqhancha chhaqayatayna, chachapayatxatatayna, sijo, sijo, sayatayna. Walikiski, kut. Kikipa ukaxa, Chuqil Qamir Wirnitay, ukatakiskänay, kut. Ist'atänay, kut. Akat, kut, jakasin siratapas, uka Chuqil Qamir, jay. Uka pinisi, kut. Akat nax artista, jay, kut, nax jaqixay natakit, t'aqiriñapächi, kut. Ukhamat taqin ukax munxap, jay, int'añsi, walikiski, ukaxa. Walikiski. Ukhamawa munata marka markachirinaka, kunjaskisa jupanakana, jupan arupa ist'añaxa, ukham amtanakampiw qillqt'asiwayi sasinaw sawayi, kuna sarawinakasatixa ayllunakasan utjki, kuntix irptirinakax lurapki, ukhama uñjasina ist'asinwa, kunaymani chapar arunaka siwa siwanakax qillqt'asiwayi sasinaw jupaxa, aka tuqina arxayt'askistu. Jilata Clemente, jumatakixa akürunakanxa, kunjamakisa aymar arusax sartayataski, kunjamakis yatichataski, uka tuqita arst'araksna. Maysipanxa, jichhürunakanxa aymar arusaxa wali jach'achataxa. Ya, inas wakichispa nax sistxa, niya yatichasxa yatiqañ utanakana, yatichañ utanakansa, kikiparaki jach'añchasxa, ukat inasa wali jiw antsa, jani nayrax yäqatäkänti. Ukhama. Ukat inas wakichispa, ninkhaskat qalltayntakixa, utjaspa herramientas digitales al alcance de uno, sañäni. Yaqhipaxa pankanaka utji, utjiwa, sañäni diccionarios, ukanakaxa hasta aru pirwanaka. Utjaski, ya. Inasa ukanakaxa, yaqhipaxa chanitaki alaxt'asiñasa, paquete usuxt'asiñasa, ukham utjaspa, paciencia kan, jilata Rubén Hilari, utjani jaqukipañaxa, chaninïrakini, uka, jani, alaxta, chaninïrakini. Chan jani, inaki mayna recursopatakut. Inasa wakichispa, utjaspa antisa, jasak mantarantañanaka. Ya, jan jilpacha wiltisnati. Ukhama. Anchitax maynix munix internet, wali mantaskikut, jank'aki manq'antix megapakut, jani kamacha, hasta bolsilloki thaqasxarakixa. Ukhama, ukhama. Ukanaka, antis ukanakataki wayt'asispa, ukatxa, ñasa, janiw pachpäxiti, utjiwa conciencia, chuyma llamkt'asxapxiwa, ukatxa arusax suma uskuntatäxiwa, taqiw yatiqañ munxaraki, ukat yaqhip aymaranakaxa yatkasinsa jani yatiñ munapkänti, jichhürunakanxa, kamisata Estadoxa, Kikipa arupa ut'achixa, ukat yaqha, ukat antis nax sistxa, en castellano, que había nuevos mecanismos para que la población tenga la facilidad de aprender y fundamentarse el idioma aymara. Lo manejan, ukhama, lo conservan, pero requiere uno profundizar, fortalecer la parte de la dicción, la vocalización. Yaqhipaxa ch'am tukupxaraki, jilata Erwin. Ukhama. Natakixa, alfabeto, y bueno, yapitaxay lurchix uka alfabetoxa, SENALEP ukatakixa, eso, ukat, yaqhanakan, Donato Gómez, ukat, ukanakaxa, uka pachaxa, kunansa SENALEP uka waranqa llätunk pataka kimsa qatunkisa maynixa, maynix aphallak yatiqaspa, castellano, ukatakix ukatpi, castellano kikipakiskiwa uka alfabetox ukat. Ya. Kawkhans mä k'itax mayt'ayapxixa, ukat, nax sistxa, uka, yaqhipa sapxiw fonema, yaqhani con sílaba, yaqhipa janis utjisna, ¿no? A veces señal, letra, señal, ¿no? Uka P, P, uka T, jall uka Ch, uka K y la Q. Uka phisqa, uka, janis sallar, señal, uka sílaba, señal, mayt'a, señal, nisa. Ukanakixa kimsa phuqix, trifásico, ukhamaspa, hermano, kimsar qhaqhatatañay. Mayax facilikiskax tata. Ukham, ukat. Jichhaxa aka, akanak jast'ayachi mä k'ita, uka aspirat, señal, uka señal, a ver, sisxaxaya, tata. Tata. A ver, tanta, ¿sabes qué, no? Algo que simple. Maya, ukatakixa, tanta, tanta, ukat. Aka, may q'atapi, samanaki luraqa, aka phayxchini, janicha, ukaxa, t'ant'a, t'ant'a, ukat. Ukhama, ukanakispa, na, papa, ¿sabes? Cualquier papa, aymaras que hay papa, ukhama, cualquier, ukat, naxa, papa, ukaxa, achimpixa, akampixa, aspiradas, ukat. Explosivo, ukat, escutaraki, papa, papa. Ay, ukat, ukakispa, ukat, naxa, aka inarman kuku, o, jani, uka, pantasipxix ukhani, uka Q y la K, señal. A ver, coca, ukaxa, apaña aquí, ¿no? Coca, ukat, coca. Jaji. Ukhama, quka, yaqha aru. Quka. Ukanaka, ukham aphallatak yatiqsnaxa, kusaki, ukhama, jilata. Kikipaki uka chitsa, facilikiski, a ver, nasa chama, chama, achimpa, chama. Jay ukham. Jan ukasaxa, ch'ama, uka, jakara, jay ukham. Uka, kikipayna kina, ukakispa, uka phisqa, sañänisa consonante, letras, sílabas consonantes, uka phisqakiw natakix wali jayst'aña, sum ist'aña, ukat uka phisqtix yasta sum jaqukipañana kimsar arsayasaxa, yasta arsuñakixiw aymaraxa. Mayanakaxa, asiki atintañana. Asiki, ukakiw ch'amaxa, uka kimsak, ukat nasita, uka kimsak kunams jaritsna. Uka phisqa vocalxa, kimsar much'art'as sañäni. Ukhamaw, jilata Clemente. Ukhamaw aruskipt'asktan, jila kullakanaka, jilata Clemente Mamani Laruta jupampi, jupaxa yatichirirakiwa, nayax ukham yaticht'irista sasinawa aksa tuqin jupasa arst'askaraki. Jak'akipuniw pachanakax sarantawayxatayna, jilata Clemente, mä juk'ita kunampich arst'añax utji tukuyañataki. Walikiw jilata Laime, Hernán, walikiskak aruskipt'äwinakaxa, nax siristwa, utjiwa maymaya saräwinakasa, inawisa jichhürux yamakisa, inawisa taypi urunktanwa, uka taypin utjaraki ch'allxatt'añanakasa, Pachamar yäqañanakasa, yaqhipaxa inas jan ukar jaysapkiti, ukas walikiskarakiw, ukampisa pachaxa, jarista, utt'ayista, uñanchista, ukat phucht'añanakas pachan pachanirakiwa, ukanakax asikiskiwa, sumaki qhipnar uñtas sartañäni, aymaranakaxa waljanistanwa, ukatxa jupjamätanwa, janit tukuskañänit, antis aymar arxa juk'amp juk'ampi jach'anchañäni, pukarayañäni. Ukatxa, jiwaspacha, kunan walt'ayistusa, yanapt'asirakiñäni, jilata Hernán. Jallallakipanaya, jilata Clemente, ukhamatawa jupampi aka Identidades wakichäwina aruskipt'awaytan, aymar ch'amanchasipkakiñäni, waljanisktanwa, waranqa waranqanakasipktanwa aymaranakax, jila kullakanaka. Ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayañäni, nayampixa yaqha urukamaya.